Ŋərelia, alinglisia ragi ṯalata ṯa the grammar, orn đəmwa النحو أو القواعد. Fəŋu ŋen iŋi ŋətuɽata walla ṯa aŋəɽwate ŋen ŋopia ŋaiyo na ŋərelia. Nno ŋen iŋi ŋopia. Nəməra yento, eđa iki gəbəđia ŋen aŋnia walla laŋge ŋaiyo raŋra gabərnia orofa. Ŋen ŋarno eđa gəwarđa na gətuđa ŋəmbolo aŋəno na gerṯe ecoŋ. Nəməra eɽijan, eđa iki gəbəđia ŋen eñoya walla đəŋəlađa walla gətuɽata walla gabərnia orel. Ŋen ŋarno eđa gəbaləŋa đətuɽata olia ŋərelia ŋen ŋanṯau. Đətuɽata olia ŋərelia ŋen ŋanṯa ñiđi olia gəŋəra na ŋaɽwate ŋopia ŋaiyo mənna gerau. Ŋen ŋanṯa eđa iki gənna olia gakəl aŋəmaŋərete nano na aŋələŋeṯe ŋopia ŋen ŋapi alaŋərte.